མོང་གོ་ནི་ར་ལེ། མོང་གོ་དེ་ར་གན་ཛོ་ལེ། གན་ཛོ་ནང་ནོ། ཨོ། ནོང་གོ་ནི་ཕན་དེ་ནི་སུ་ལེ། ནི་སུ་ཙོ་ཨན་ཁན་ག་ལེ། ཆི་ཧྲི་སན་ནི། ཆི་ཧྲི་སན་ནོ། ཁུ་ཐུག་ཐང་ཁུ་ནི། ཐང་ཁུ་ནི། ཐང་ཁུ་ནི། ཁན་ཁན་ནི། ནི་གི་པི་ལི་ཡ་ནི་གི་བ་ར་བ་ནི་གི་ཀ་ཤིན་ཆོ་བེ་ཏི་ནི་ནོ་ཀ་མ་ཀ་བེ། ཨོ། ཡ། ཨན་གི་ཆོ་ནི་ཇོ་སྟན་ནོ་ག། སྦི་ཙ་ར་ཨན་ཅི་ཧོ་མ་ཤུ། ཡི་མ་ད་སི་ཆོ། ཨན་ཅི་ཁུ་ཀ་ཅར་སྟོང་ཆོ་ཁུ་ལ་ཐོང་། ཐོར་ད་ཏི། སྐུབ་ཙེ་ལ་ཏི་ཧོན་ད་སི་ཤ་བེ། ཨོ་ལན་ཏི་ཕུ་ཆ། ཆི་མ་ཨན་ཅི་ཐུར་ཆ། པལ་ཏོག་ཐུར་ཆ། པལ་ཏོག་ནོ། ཨོ། ཆི་ན་ཨ་པ་མ་ནི་མོང་གོ་གོ་ན་གུ་ལེ་སྟན་ནོ། ད་ནི་ཀོ་ཁི་ལི་མ། ཆི་ན་ཨ་པ་མ་མ་ཆི་མོ་ཐུར་ཅི་བུ་ག་ཐ་ནི་ཁུ་ཏུ་ཇུ་ག་ལ་ཅི་མོང་གོ་གོ་གུ་ལེ་ར་ནོ། མོང་གོ་གོ་ཁི་ལི་མ། ཨོ། ཅི་ནི་ཀོ་ཁི་ལི་མ། ཅི་ནི་ཀོ་ནི་གུ་ལེ་ནོ། ཨོ། ཅི་ད་ཀོ་མི་ནི་ཨ་མ་ཁ་ཁི་ལི་ཅི་ར་ཁ་ཏང་ཏེ། ཨོ། ཆི་ན་ཨ་མ་ནི་ཁ་རོ་ན་ཇུ་གུ་ན། ཨ་མ་ནི་ཁ་རོ་ནི་ཅི་ཤོ་ཁུ་ར་བ། ཨོ། ཇུ་ཏི་རུ་གུ་ན་ནོ། ཇུ་ཏི་རུ་གུ་ ན། ཨོ། ཆི་ན་ཨ་པ་ནི་ཨ་མ་ནི་ནི་ཁ་རོ་ན་ཇུ་གུ་ན། ཨ་པ་ནི་ཁ་རོ་ནི། ཨ་མ་ནི་པ་ནི་མི་ཏེ་ནི་བེ། ཡིན་ཏེ་ནོ། ཨོ། པོ་གི་ག་མ། ཁྱེད་ཅི་ར་ཆི་ན་ཨ་ཏེ་ཨ་ནི་ཟུག་ག་ལ་ཏེ་མོང་གོ་གོ་ན་གུ་ལེ་ན་ནོ། མོང་གོ་གོ་ཁི་ལི་མ། ཨོ། ཀ་ཀ་གུ་ལེ་ཏེ་ཧོ་ཏ་ནོ་ཇི་ས་ཅི་ཏ་མ་མ་མོང་གོ་གུ་ལེ་ན་ཅི་ཏ་མ་གུ་ལེ་ན་ནོ། ཅི་ཏ་གུ་ལེ་མ་གུ་བ་ཏེ་ཧོ་ཏ་ནོ། ཅི་ཏ་གུ་ལེ་གུ་ལེ་ཅི་གོ། གུ་ལེ་ཅི་གོ། གུ་ལེ་ཅི་གོ། ཁྱེད་ཅི་ལ་གོ་སོ་ཏ་ནོ་ནི་ཐག་ནི་ཀ་ཅར་ཏ་ཅི་ཏ་ཡིན་ན་ནོ་ག། བི་ནི། ཅི་ཏ་ཏ་ཡིན་ནོ། ཨོ། བི་ནི། ད་སི་མོང་གོ་ཁུན་ཁ་སི་མོང་གོ་གོ་ན་གུ་ལེ་ན་བེ། མོང་གོ་གོ་ན་ཁི་ལི་གུ་ལེ། ཅི་ཏ་ཁ་ཁ་སི་ཅི་ཏ་ནི། ཅི་ཏ་ གོ་ཅི་ཁི་ལི་ཅི་ར་ཁ་ཏང་ནི། ཐོག་ཏང་ཅི་གུ་ལེ་ཅི་ར་ཁ་ཏང་གོ་བེ། ཨོ། ཏང་གོ། ཐང་བ་ལ་ནི་ཨ་ཡིལ་ཏ་ཁང་གི་ཨ་ལི་སུ་ས་ནི་ནི་མོང་གོ་གོ་ཤ་པྲ་ཅི་ཤི་ན་གུ་ལེ་ཧ་ན་གུ་ལེ་ལ་ཏོ་ག། ཙང་ཐ་ལི་གི་ན་སུ་ར་ཟ་པོ། ཁོ་རང་དེ་རིང་ཐ་ཝན་ཅི་རོ་ནི་མ་སུ་དར་ཏི། སི་ཁི་ལ་བེ། སི་ཁི་ལ་ཅི་བེ་ཨོ། ཨ་ཐ་ཁ་མོང་གོ་གོ་ན་ཏེ་ཁོ་ས་ཨ་མ་གང་གི་སི་ཁི་ལ་ཡོད་ཅི། ཨ་མ་ཅི་ཁི་ལ་སི་ཅི་ཨ་མ་ཁ་གུ་ལི་ཟ་ཁ་ཁོ་ཏོ། ནོ་སར་ཕི་ཅི་བ་རེ། མོ་ཅི་བ། ཨོ། ཐེ་ཁོ་ཏ་ན། ཨ་ པ་ཀོ། ཨ་པ་ལྟེ་བ། ལྟེ་བ་ནོ། ཨ་མ་གི་གུ་ལ་ཏོ་ཆི་ན་ཨ་པ་ཐིག་ཤི་ཏེ་ཡ། ཨ་པ། ཡ་ནར་གུ་ལ་ཤ་ནོ། ཨ་པ་ གུ་ལ་ཟ་ནི། ཀ་རུ་ཏ་པ་ནི་ཤི་ཁེ་ན། ཀ་མོ་ལ་ཇ་ལ་ཅི་ག། 哦，对对对。 ཅིས་ཀི་ཏེ་ནི་ཀ་ཐུ་ནི་ཀ། ཨབ་ཅི་ར་ཐུ་ནི་ཀ་ཨབ་ཅི་ར་བུ་ཅི་མོ། ཁུ་ཏོ་ཤི་ཀ་ནི་ཀ་ཐུ་ཀོ་ན་ཨ་པ་ཅི་ ཅི་ལ་ཀུ་ལ་ཤི། ཨོ། ན་ཐུ་ཀུ་ཡ་ཨ་མ་ཀ་ཅི་ལ་ཀུ་ལ་ཤི། ན་ཐུ་ནི་ཀ་ཀོ་ཡ། ཨོ། ཅི་ཨབ་ཅི་ར་ཅི་ནི་ཨབ་ཅི་ར་ཟ། ཅི་མོ་ཁུ་ཏོ་ནི་ཤི་ཀ་ན། ཁུ་ཏོ་ཤི་ཀ་ན། ཨོ། 对对对。 ཁྱེད་ཅི་ལ་གོ་སོ་ཏོ་ནོ་ཐང་ལན་ཏེ་རུ་ཀོ་མོང་གོ་ཁུན་ཟུག་ག་ལ་མོང་གོ་ལ་ཏེ་ན་མི་སི་ན་ནོ། མ་སི་མ། ཟུག་ག་ལ་མོང་གོ་ལ་ཏེ་ན་མི་སི་ན། ཨོ། མ་སི་མ། རང་ཁ་ཏན་ཏ་མི་སི་ན་ཅི་ཤ་ཏ་མི་སི་ན་བེ་ཡ། ཡང་ཏ་བི་ནི། ཨོ། ཅི་སི། ཐ་ན་པ་ཁ་ནོ་ནི་ཨ་ཏོ་ཅི་ཁི་ལི་སི་ནི་ཙི་ཀི་ནི་ཅི་སི་ནི་ནི་ཁ་ཅར་ན་ནོ་ཁ་སི་ཨན་ཅི་སི་གུ་ར་ཁ་ཅར་སི་ཏི་རེ་སི་ན། ཏོ་ཅི་ཁི་ལི་སི། ཁྱེད་རང་ཉེ་རང་ཅིག་ད་ཅི་མ་པོ་པ་ལོ་ཟེར་ད་ཅི་རི་ས། ཤེལ་ཅི་བས། ཤེལ་ཅི་ད་རེ་ན་ཅི་ཁྱེད་རང་སི་ད་མ། ཁྱེད་རང་ཨ་ད་ཤི་ས་ད་ནི་ཀོ་ནི་ཀི་ཁི་ལི་མ། ཅི་ཤི་རི་ས་ཅི་ཁི་ལི་ཅི་ཁུང་ཀོ། ནི་ཁི་ལི་ནི། ཅི་ནི་ཅི་ད་ནི་ཀོ་ནི་པུ་མ་ད་ཅི་ག། ཅི་ཁི་ལི་ཅི་རི་ག་ད་ནི། ཅི་ཞུ་ཅན་ཁི་ལི་ས། ཅི་ནི་ཀོ་ནི་ཡི་སི་ན་པོ་ཡི། ཡང་ཏ་མི་ཏ་ནི། ཡི་ཁི་ལི་ཅི་ཁུང་ཀོ་ནི་ཅི་ཉི་མི་ཏན་ཏ། ཅི་ག་མ། ཏོ་ཆི་ནེ་གོ་ན་ཡི་གུ་ལ་ཞིག་ཁི་ཏིང་གི་ཕན་ལ་ཤ། སྐྱིད་ད་ལིའོ། སི་ཁི་ལི་ཅ། ཧ་རམ་ཕན་ན་ཧུ་རམ་ཕན་ན་ཧུ་ཅིམ་ཕན་ན་ཏི་ཅིམ་ཕན་ན་ཐ་ཡིམ་ཕན་ན་ ཞིག་ཏོ་ཅི་ཐིག་ནི་ཀ། 哦，大概40年了，50年了。 50 ནེ་ན་ཅན་ནོ། ཡི་གུ་ལ་ནོ། 40年。 ཨོ། ཏི་ཅི་གུ་ལ་ཞིག་གོ་ནོ། ཏི་གུ་ལ་ཞིག་གོ། ནེ་ཅིག་ར་ནེ་ཅི་ཙང་ད་གུ་ལ་ཞིག་གོ་ནོ། ཏི་རོ་ནེ་ཏི་སུ་ས་ཁིལ་ཅིག་བུང་གོ། ཏི་རོ་ཅི་གོ་ཡེ་ནོ། བ་ལོ་གོ་ཤ། ད་ས་ཏི་ད་ནི་གོ་ནི་ཁིལ་མ། ན་ཆ་མ་གི་བ་ལོ་ཀྲོང་ས་ཏི་རི་རུ་བ། ཏི་སུ་ན། ནི་ཏོ་གོ་ལོ་ཡ་མ་ད་གོ་ཏི་སུ་བ་ར་ནི་གི་ཏོ། ཨོ། པེ་རི་ཏི་རི་ཀྲོ་ཁེ་ཤ། ཨོ། ཁུ་ཏ་ནེ་ཆ་ན་ཏི་རི་རང་གི་ག་ནེ་ཀྲོ་ལ་སུ་ཤ་བེ། ཨོ། ཆེ་ཏི་རི་རི་སན་སུ་ཁུ་ཏ་ཏི་རི་ཀུ་ཤ་གོ་ལ་ཆེ་ན་ཨ་པ་ཨ་མ་ཁ་ཧ་ས་མང་གོ་གུ་ལེན་བེ། ཁི་ལི་མ། ཨོ། ཏི་རི་ཐིང་ཚེ་ཁི་ལེ་ས་ནེ་སུམ་པ་ཏི་རི་ཀུ་ཁུ་ཏ་ནེ་བ་ལོ་ཀྲོང་ལ་ཁི་ལེ་ས་ཏི་རི་ཀུ་ཀོ་མང་གོ་ན་ཡི་གུ་ལ་ཅི་ཐེ་ར་ཁུ་ས་མ་ལི་ད་ཤ་བེ། ཨ་ལེ། ཧོ་སྟན་ད་ཤ་བེ། ཨོ། ཏི་རི་ཅི་ཁི་ལེ། ཨོ། ཏི་ཏི། ཆེ་ཅི་ལ་ཁུ་སུ་ཏ་ནེ་ཐང་ལ་ཏི་རི་ཀུ་མོང་གོལ་ཁུ་ནེ་བུ་ཙན་ཐང་ལ་ནེ་ཧོ་ཀྲུ་ནེ་ས་ནེ་ཡི་ར་བ་ཅི་ཐིང་ཅི་རོ་བ་རལ་ཏེ་ན་ནོ་གོ། ཀོ། ཙང་ད་རོ་བར་ཤི་ཀོ་ནོ། བར་ཤི་ཀོ། ཐང་ལ་ནེ་སུན་རང་ནེ་ག་ཅར་སྟེ། ཏོ་ཐང་ལ་ནེ་སུན་རང་ནེ་ཐང་ཧྥང་ཐུ་ཧུན་ནེ་ག་ཅར་སྟེ། ཁུ་ཡི་རི་མ་བ་ས་ཤུ་ཁ་ན་བ་ས་བུ་ཙན་ཐེ་རག་ཐང་ལ་ནེ་ཧོ་ཀྲུ་རག་སྟེ་གོ་ས་ནི་ཡིན་ན་ནོ། ཡིན་ནི། ཡིན་ན་ནོ། ཡིན་ནི། ཨོ། གོ་ས་ནི་ཡིན་ན་བེ། ཨོ། ཐེ་སུ་གུ་དུ་ཏོ་བ་ནེ་སུ་ཏི་ཀོ་ནོ། ཏི་ཀོ། ཆི་ཅི་ར་ཁོ་སུ་ནོ་བུ་ཙན་རག་ས་ཤུ་ན་ཏི་རི་ཀོ་ཀ་ཀ་ཧུ་ཧྲན་ཏེ་ལ་ས་ནི་ཡིན་ན་ནོ། ཡིན་ནི། མོ་ར་ཧྥ་ན་ཡིན་ན་ནོ། ཡིན་ནི། ཨོ། ཐ་གི་ཐང་ལ་ནེ་ཧོ་ཀྲུ་མོང་གོལ་ནེ་མོང་གོལ་ལ་ཡང་དུ་ད་ནི། མོང་གོལ་ནི་མ། མོང་གོལ་ལ་ཡང་དུ་ད་ན། ད་ནི་ཁོ་གི་དེ། ཨོ། ད་ནི་ཁོ་གི་ན་ནོ། ཐང་ལ་ཧོ་ཀྲུ་མོང་གོལ་གི་ཐང་ལ་ནེ་ད་ཐུ་མོང་གོལ་ནེ་སེར་ཀུ་ཁུང་ངི་དུ་ད་ན། དུ་ད་ན། ཐང་ལ་ད་ཐུ་མོང་གོལ་ཐང་ལ་ནེ་ཧོ་ཀྲུ་མོང་གོལ་ལ་ཡང་དུ་ད་ན། དེ་གི་དེ་གི་བ། སེར་ཀུ་ཁུང་། སེར་ཀུ། ཨོ། ཐ་གི་མོང་གོལ་ཁུང་གི་ས་སེར་ཀུ་ཁུང་ནི་མོང་གོལ་ཁུང་ངི། སེར་ཀུ་ཁུང་དེ། མོང་གོལ་ཁུང་གི་ཅིག་ཁེ་ལེན་ཀོ་ནོ། ཁེ་ལེན་ཀོ། ཨོ། ཐ་གི་ཏིན་ག་ད་ནི་ཁུང་གི་ན་ཏིན་ག་ང་སེར་ཀུ་ཁུང་གི་ན། སེར་ ཀུ། ང་ནེ་བི་ས་སེར་ཀུ་ཁུང་། ནེ་ད་ནི་ཀོ་ཁེ་ལེ་ས་ཅི་ནེ་ད་ནི་ཀོ། མོང་གོལ་ཀོ་གི་ཀོ་ནོ། མོང་གོལ། ཨོ། ཨོ། ཐ་གི་ཐེ་རག་ཀུ་ཁུང་ད་སེར་ཀུ་ཁུང་གི་ན། སེར་ཀུ་ཁུང་། ན་མིང་ཁུ་མོང་གོལ་ད་ག་ཡང་དུ་ད་ནི། མིང་ཁུ་ནི་ཉིམ་ཏན་དེ། ཡ་མ་ཏན་དེ་མིང་ཁུ་ནོ། ཉིམ་ཏན་དེ། ཨོ། ཆེ་ཅི་ལ་ཁོ། ཧོ་ཀྲུ་ཐང་ས་ནེ་ཀ་ཀ་མོ་ཤུ་ན་ཧྥ་ན་གི་ནེ་ཤུ་ན་ཁེ་ཅི་ཅི་ཡིན་ནོ། ཨ་རེ། ཧུ་ཧྲན་ཏེ་ལ་ཤ་ནོ། ཨ་རེ་མ། ཨོ། ཐ་གི་ནེ་རག་ས་མོ་ཤུ་ན་ཧྥ་ན་ཐེ་རག་ས་ཧུ་ཧྲན་ཏེ་ལ་ཤ་ན་བེ། ཨ་ཡ། ཧུ་ཧྲན་ ཏེ་ལ། ཐ་གི་ཧུ་ཧྲན་ཏེ་ལ་ས་ཁི་ཏི་ཏུ་གུ་ལེན་ཅེ་བེ་ནི་གི་ཏུ་ས་ཤ་ཏང་གུ་ཅེ་བེ། གི་ཏུ་ཧོ་ཏུ། ཧོ་ཏུ་ས་ཤ་ཏང་ན་བེ། ཨ་རེ། ནི་ཏུ་ནི་ཤ་མ་ལང་ན་ཧ་རལ་ད་ཧ་རལ་བེ། ཨ་རེ། ཨོ། ཐེ་ཧོ་ཏུ་རོ་བ་ཁུང་ལོ་ན་ནེ་ཧོ་རག་སྟེ། ཧོ་ཏུ་བ་ལེན་ཏེ་ན་རོ། ཨ་རེ། ཐེ་བུ་ཙན་ཐེ་རག་སྟེ་གང་གི་ཨ་ལ་རག་སྟེ་ན་ད་མ་བུ་ཤི་བི་ཡན་ཏེ་ཨན་ཅི་ད་བ་རལ་ཏེ་ན་ནོ། ཅང་བུ་ཧྥུ་ནེ་ཟི་དུ་དུ་བ་རལ་ན། ཅི་གི་ནི་ཉི་མ་ཏེ་ནི་བེ་ཅི་ཡང་ཁི་ལི་ནི། ཅི་ཐ་གི་རོ་བ་ས། ཏང་ལོ་ན་ཧོ་ཀྲུ་ཁི་ཏི་ག་ཅི་མོང་གོལ་ག་ཅི་ཁི་ཏི་ཏེ་ན་བེ། ཨ་ལེ། ཐ་གི་ནི་ཅི་ག་ཅི་སྟེ་བ་རལ་ནོ་ཅང་ས་ཨ་ལ་ག་ཅི་སྟེ་ད་རོ་བ་རལ་ན། ཇི་བུ་ཁ་ཐང་ལ་ནེ་ཐང་ཆེ་ལིན་ད་བ་རལ་ཤ་ནོ། ཏུ་ལིན་ད་བ་རལ་ནོ། སུ་རང་ད་བ་རལ། ཨན་ཅི་ད་བ་རལ་ཐེ་རག་ཏུ། དེ་གུ་ནི་མ། ཐང་ལ་ཐེ་རག་ཏུ་བ་ས་རོ་བ་ས། ཅི། ནི་ཡང་གུ་ནི་ཉི་མ་ཏེ་ནི་ཅི་ཐུག་ནི་ག་མ། ཡིན་ཏེ་ནོ། ཧྥན་ཏ་བ་རལ་ཤ་ན་བེ་རོ་བ་རལ་ཏེ་ན་བེ། བ་རལ་བ། ཨན་ཅི་ན་བ་རལ་ཤ་ཅི་ཡིན་ཏེ་ན་བེ། ཨོ། ཐ་གུ་སུན་ཐ་གུ་ཀ་ཤ་ད་མོ་རི་ན་ར་ན་ནོ་ཡང་ར་ན། མོ་རི་བ་རི། ཁུ་ལོ་ན་ནོ་ཧུན་ཆི། ཧུན་ཆི། ལོ་ན། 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 ཡང་ད་བིན། ཡང་ད་བིན་ནོ། ཞི་མ་ལིའོ་སི། ནི་འཇིགས་ལིའོ། ཐེ་ན་ཐིག་ར་བ། ཨ་ལོ་ཅི་ག། ཡང་ད་བིན། ཏོ་ནི་ཧོ་ཀྲུ་མོང་གོལ་ད་ནི་ཧོ་ཀྲུ་མོང་གོལ་གི་ནི་རོ་ཡི་བ་ཞིག་ཐང་ཧྥན་ལ་ཅི་ག། མ་ཁྱི་ཡ་ཏེ་ནི་མི་ཏེ། ཆི་ཅི་ར་ས་ཡི་བ་ས། ཆི་ཅི་ར་གོ་སོ་ཏང་བ་རལ་ཏེ་ནོ། བ་ས། བ་རལ་ཏེ་ན་ཧོ་ཀྲུ་ད་མ་ནི་ཧོ་མོང་གོལ་གི་རོ་བ་རལ་ཏེ་ན་བ། ཤུ་ན་ཁི་ཅི་ཐེ་རག་སྟེ་ཡི་རོ་གོ་ཅི་བ་རལ་ཏེ་ན་ཆི་ཅི་ར་ཅི་ཏོ་ཁི་ཏི་ཧྥན་ལ་ཅི་ནི་ཅི་ཡི་བ་རལ་གི་ནི་ཚི་རང་ཁི་ཏི་ཧྥན་ལ་ཅི། 30年了，40年了，50年了。 ནི་འདི་ཅི་ཐག་ནི་ 40 ནེ་ཡིན། ཨོ་ཡིན་ནོ། ནེ་ས་མི་ཤེས་ཅིག་མོ་ནེ་ཧོ་ཁ་ཅན་རོ་བ་ཟིན་ན་བེ། བ་ར། ནེ་ས་ཁོ་ན་ཅིག་རོ་བ་ཟིན་གོ་བེ། ཨོ། དུ་དུ་དུ་དུ། ཆི་མི་ཏེ་ནོ་ཧོ་ཀྲུ་རག་སྟེ། རྒུ་ལོང་རྒུན་པང་གི་ན་ཧོ་ཏི་ཤི་སི་ཡང་གི་ན་ཆི་མི་ཏེ་ནོ། མི་ཏེ་ནི། ཏེ་སི་ཡང་ནོ་ཐང་ན་ནེ་རག་སྟེ་མོང་གོལ་ཁུན་ཞིག་ག་ལ་མི་ཏེ་ན་ནོ། མི་ཏེ་མ། མི་ཏེ་ན་ནོ། མི་ཏེ་ན། ཐང་ ན་འདི་རུ་ཁུ་ཐི་རི་ཅ་ལ་ཤི་ཐི་རི་ལོང་ལ་ ཤི་ཡིན་ན་ནོ། ཤི་མ། ཏོ་ཤི་ན་ནོ། ཏུ་ཞིག་གོ། དེ་དང་མ་ནི་ཤིལ་ཏེ་ན་བེའོ། དེ་དང་མ་ས་ཧ་གང་གི་ཨ་ལུ་ཏུ་སྟེ་ཤི་ན། ཨ་ལུ་ཏུ་སྟེ་ཤི་ན། ཏོ་ཅི་ནི་ཏར་ལོ་ལམ་མ་ཅི་ཆེ་ཏར་ནི་ཤི་གོ་མ། ཅི་ཤ་ནོ། པུ་སི་ཤི་བ། ཅི་ཙང་ད་ཤི་སུ་ཨང་། ཤི་སུ། ཆེན་མོ་ནས་ལ་ཧན་ཏུ་ཅི་ཆེན་ཁ་ནས་ཏི་ཀི་ཐེ་རག་ཏུ་ནས་ཧུ་ཏུ་ནི་སང་ཁུ་ཡིན་ནམ། ཡིན་ནི། ཐང་ཡིན་ན་ཐང་ལ་ཡིན་ཐང་། ཡིན་ནི། ཡིན་ནོ། འདི་འདི་འདི། གང་གི་ནི་དགུ་ལོང་དགོན་པ་དང་ལ་མོང་ག་གི་ཞག་སྟག་ཛུས་ཀ་དགོན་པ་གི་བ། མིང་སྲིང་ཛུས་ཀ་དགོན་པ་གི། ཉ་ག་གང་གི་སི་ཉ་ཤི་ནི་སི་ར་ནི་ཤི་ནི་མ་ཤི་ནི་ཧ་རན་ཐ་བོ་ནི་བེ། ཅི་རོང་སི་ར་ནི་ཧ་རན་ཐ་བོ་ཤི་ནི་མ་འདི་ནི་ཤི་ཀ་དགུ་ལོང་ལ་འཇའ་བ་བེ། གང་གི་ཐེ་སོ་ཏུ་ཤི་ནི་བེ། ཅི་ཅི་ལ་ཅི་ཐ་ན་ཨ་པ། ཉ་གི་ཐེ་སོ་ཏུ་ཐི་རི་ཤ་ནི་གོ། ཤི་གོ། ཙང་ད་གོ་གོ་ཤི་གོ། མི་ཏེ་ནི། ཀ་ཁ་མི་ཤི་གོ་བེ། ཤི་གོ། ཨོ། ད་ས་ཨ་ཡིལ་ས་སང་ཁུ་ཡིན་ར་བེའོ། ཨོ། ཏུ་ཏུ་ཏུ་ཏུ། ཐ་ཁི་རང་ཁ་ཏན་མུལ་ས་ཐང་ལན་ད་ཐོན་ནས་སེར་ཁུང་ཁུན་ཏྲི་ཁུ་མང་གོ་ཁུན་ལོ་ན་ཨོ། ལོ་ན། ལོ་ན། ཐ་ཁི་མུལ་ས་ཏྲིན་ཏྲིན་མང་གོ་ལ་ཆན་ཏེ་ཨ་ལ་ཁ་ཆ་སོ། ཏྲིན་ཏྲིན་མང་གོ་ཁུན་ཏྲི། ཐེ་རུ་བ། ཧོ་ཀྲུ་རག་ས་ཞིག་ཐ་ཁི་ཐེ་ནི་མུ་ལ་ནུ། ཐེ་རུ་བ། ཐང་ལ་ནི་སྟུ་གུ་ཁུ་ཁ་ཨོ། མུ་ལ་ས་ནི། ཅི་ར་ནི་མང་གོ་ཁུན་ཁ། ཅན་ཅི་ར་ནི་ཁུ་ན་ག་ཆ་ན་ནུ་ག་ཆ་ཐ་ཁི་ཐེ་ནི་མུ་ལ་ནུ། ཇུ་ཐ་ཁི་ནི། ཐེ་ནི་མུ་ལ་ནུ། ཏོ་ཨ་ཏི་ཆི་ད་ནི་ཏུ་མ་ལ་ན་ས་ག་ཤི་ཨོ། ཆི་ད་ཧུ་ཏུ་ན་ས་ཏེ་ཅ། ཆི་མུ་ལ་ནི་ཏུ་མ་ལ་ཆི་ནི་མ་ལ་ཟི་བི་ཛི་ཁ་ཆི་སུན་ཛི་བི་ལ་ཁུ་བི་ཁ་མང་གོ་གོ་ན་གུ་ར་ད་ས། སེར་ཁུ་གོ་ན་གུ་ར་ད་ས་ཆི་ཡ་མུ་ལ་ནི། ཅི་པུ་ཁི་ལིང་བ་མ་ཉེས་ཀི་པུ་ནི་ཀི་ཁི་ལི་ས་ཉེས་ཀི་མི་ཏང་བ་མ་ཡོད་མ་ད། ཙོ་ཅི་ཁི་ལི་ས་ལ་པུ་ཉེས་ཀི་ནི་ཁི་ལི་ཁོ་ན་ད། ཡི་ཁི་ལི་ཁོ་ན་དོ་ཧྥན་ཏྲ་ནེ་ཀ་ཁི་ཙོང་དུ་གུ་ལ་ཙོང་ན་ནེ་ཟི་ཞིང་ཁ་མ་ལ་ཤམ་པ་ས། ཏུ་ད་ཅི་ར་ཨ་ད་ནེ་ཨོ། ཨ་ད་ན་ས། ད་ས་ཆི་ནེ་སྐལ་ས་མུ་ལ་ས་ཉན་ཀི་དུས་ལང་ཀ་ཆི་ཁི་སྐལ་ཀི་ན་ནུ། ཡིན་བི་ཆི་ཅི་བི་ད་ཁི་ནི་ཀི་ས་པ་ཐམ་པེ་ནི་ཀི་མིང་ཅུ་བེ་ནི་མིང་ཅུ་ཏང་ལ་ནི་ཧོ་ཀྲུ། མིང་ཁོ་ཏོ་ག་ཏང་ཡིན་ན། ཞུ་ག་ལ་ཀོ་ཀུ་ལ་ན་ཞུ་ག་ལ་དར་སུ་ཞུ་ག་ལ་ཡིན་ན་ཐང་ལ་ནི་རག་ཏུ་བི་ར་ཤ། ཏོ་ཆ་ཨ་དེ་བྱེད་ག་ཆི་མུ་ལ་ཆི་ནི་སྐལ་ད། ཡིས་ཁི་ཆི་མུ་ལ་ས་ག་མུ་ལ་ག་ཁ་ཆི་སྐལ་ད་མུ་ལ་ཅན་ཅི་ར་ནི་མིང་ཅུ་བི་ར་ཤ་ཤི་ཐིང་སྐལ་ཀོ་སྐལ་ད་བུ་ན་ནུ། བུ་རེ། བུ་ནོ། བུ་རེ། ཆི་མུ་ལ་ཡིས་སྐལ་ད་ཁུ་ག་ར་ནུ། ཨ་ར་མ་རེ། ཁུ་ག་ར་ནུ་ཨོ། ཆི་ནི་ཅན་ཅི་ར་ནི་མུ་ལ་གི་ཏོ་ཅི་ཁུ་རེ་སུན་ཙི་ཁུ་རེ་ཆི་ནི་རོག་རེ་ཡིན་ནུ་ཁུ་ཁུ་ར་གུ་ར་ས་མུ་ལ་ཁུ་གི་ཅི་ས། ཆི་ཏ་གུ་ལ་ས་ཆི་ནི་སྐལ་ད་མ་ཁིན་ག། སི་ཁང་ཀོ་ཨ་ཏི་ཁིན་ག། ཉི་ཁི་ལི་མ་ན་ཁ་ན། ཆི་ནི་སྐལ་ད་མུ་ལ་ས་ཁིན་ན་ནུ། ཏོ་ནི་ཁི་ལི་ས་ཁི་ས། ཁ་མ་ཏ་ཉི་ཁི་ལི་ད། ཉི་ཁི་ལི་ནོ། ཉི་ཁི་ལི་མ། ཆི་མུ་ལ་ས་ཀ་ཀོ་གུ་ལ་ས་ཆི་ནི་སྐལ་ད་ཕུ་ཧྥན་ཐིང་ཡིན་ན་ནུ། བི་ནི། ཡིན་ནོ། བི་ནི། ཡིན་ནོ། ཏང་ས་ཀ་ཁི་ཏོ་ཞིང་གུ་ཡི་རེ་ཤི། ཀ་ཁི་ཡིན་དོ་ཆི་མུ་ལ་ཡིན་དོ་ན། སི་ར་ལང་དེ་ཁུ་ན་ས། བོ་བི་ཙུ་ཁུ་ན། ཆི་གུ་ལ་ས་ན་ཀ་གུ་ལ་ས་ན་ཀ་ཁི་ཤང་ས་ཡིན་དོ་ཀ་ཁི་ཤང་ཏང་ཆི་ཏ་ཏ། ཀ་ནུ་ཀོ་ར་ནི་མན་ཙ་ཅི་ཏ་ཏང་ས་ཀ་ཁི་མང་ཀོ་ལ་ཞིག་ཡིན་ན་ཅི་སྐལ་ཏི་ནི་ཧ་ཧ་ཤ་ཏ་ཅི་ཤང་ཅི་ཧ་དེ་ཧ་ཅི་ཏང་མ་ཁོ་ན་ཅི་མང་ཀོ་ཀོ་ན་གུ་ལ་ས་ན། ཅི་པུ་མུ་ལ་ས་པུ་ཅི་ཧ་ད་སྐལ་ས་པུ་པུ་ར་ཡིན་མི་ཅི་ཅི་ར་ཀོ་སོ་ཏོན་ཅི་དྲི་གོ་ཨ་ཏི་ཨ་ནི་ཐག་ནི་ཏང་ནི་ཐང་ལོ་ཅུ་ཤ་ཡ་པུ་ཏ་ཁ་ནི་ལོ་ཅུ་ཤ་ཏང་མ་ནི་ཁོ་ན་ཞུ་ག་ལ་མང་ཀོ་ཁོ་ན་གོ་ན་གུ་ལ་ན། དེ་ལྟ་མ་ན་ཅི་པི་ནན་ཅི་ཆ་ནི་ཁི་ཏང་ཅོང་ཁི་ཏང་མི་ཡང་ག་ནི་ཧྥན་ཏ་ལུ་ཁ་བུ་ར་སྟ་ཆ་ནི་དུར་མ་ལ་ཐང་ལ་དུར་ནི་ཀོ་བི་ར་གོ་ན་ཆི་སྐལ་ཏ་ཁིན་ག་ར་ནོ། སྐལ་ཏ་ར་ཇི་ཐ་ཁིན་ག་ར། Tingginna. Bii ni, qimula Tangla nu Mongghul, Tangla durda mika bira guna. Ya, kilesa ni, kile ni, kilesa sina ma ni kilenu, ni kilesa kuka la kile, kileji kungo. Qimula kileji kungo? Kungo ma. 对。 Kilesa na ji sina nia sina yaugu. Dui, Tangla dirigu kun jangja na Serkog kun daudana, Mongghul kun daudaji kilen gua? Kilen gua. Karlang kun giji kilena nu? Karlang kun giji kilema. Karlang kun giji tigii kilena bai. Tigii yixi kun njeenaa Karlang gina, yixi kun njeenaa Serkog kun ginu. Na Serkog ku yang yangdu ma keka amagi. Ndani kun ku puxii ni, ni yang kun bai ni mudeni, ni Serkog kunna. Tigiini kilema. Tigiini Serkog kunna. Dasi ni Serkog kunni yanni ha yiinde nu. Ani mudeni ma ni. Qi da yiinde nu? Ni mudeni. Kilesa buda mana kajag gini nireni kun gini nireni Tangla Mongghul kun nire jehung gini nireni ni basi. Qi kilesa yang nire? Bu kilesa jiu ni yang kunni nimbaa ni gi. Nimbaa nu? Tirigu gura kun Tangla nu jiu Mongghul, Mongghul na Serkog kunna. Mongghul na jiu kilesa. Qidar gu Mongghul kunni turen ni. Dui. Ndani kunna. Ndani kunna. Serkog kun gisa da mika da mudem bai. Mudem bai. Mongghul kun gisa ni asa kama da mudem bai. Mudem bai. Dui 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 dui. Na Karlang kun gisa tigii amagiji njeenaa Karlang kun daudana? Mika jili ni Karlang ni, Karlang ni, jiu tigiini kilema ma jiu. Dui, mudem ba amaga Karlang kun? Ya, Karlangsa yana. Qidar kun nire, ndani kun nire. Karlang kunsa Tangla Mongghul kunna. Mongghul. Serkog kunnasa Tangla ni Wuzin rogdu, Huzhu rogdu wuna rena. Jantagi kun njeenaa Karlang kun gina, jantagi kun njeenaa Mongghul kun gina. Qi mudesa Tangla Mongghul kun budamana anjiisa rija? Mongghul guoma. Ni Mongghul guo. Budasgi, dasgi dii lohan, ndani lohan aadeehgi kilesa budasgi Huzhu Xiansa rija giji. Tangla na Huzhu Xiansa rijana nu? Huzhu Xian anjiina rijana? Huzhu Xian. Zadoji ragi ma jixi. Huzhu Xiansa diri amagila rija, Tangla diri? Doji sigada na dii. Huzhu Xian sigada diri rija bai. Sigada na. Diri huna darla rija nu, si zhuangja gila rija nu, si amagila rija? Doji zhuangja zo warla rija. Qini aadeehgi kilena bai. Aadeehgi kilena. Diisa dirigi tigii dirigu da Serkog kun dirisa, dojisa dirisa hudu da jiji nimbaa nu? Nimbaa. Qini aadee aaneenu beizisa rija nu, huozhe aadee aaneenu jigasa beizisa rija? Muni aanee tiriisa do rija ge ma. Qini aanee risa tiriisa do rija nu? Aanee na do rija. Aanee na Qidar ugo kile adani. Aanee gura sdonggo. Ndani ugo kilema. Aanee aadee. Muni aabani sga jiu tiriisa doji rija. Qidar ugo kilesa dii, Mongghul ugo kilesa da aadee li bala diri gadang. Qini aaba ma jiu Qidar ugo guleldanu? Na jiu tinggila qini aadee aanee ka jiu si ni Wuzin Huzhu Xiansa rija bai? Huzhu Xian ali ghajarsa risa mudenu? Ani ge ge jiu muden gua. Muden gua. Tangla Huzhu Xiandu soma ma kursa tii furi dazi qazi dala xina nu? Qazi dii xi darma tire yidama. Doji ma. Doji dii qazi dala xin gua bai? Do xin gua bai. Dansi tigii soma tongsa tire jiu dii qazi nia warji gaga lai, turguni gi mugu ma dii kini ga. Huzhu Xian ni dii frajin gi mugu nu. Jiu dii. Qini aadeeni ki kama Tangla ni qini aadeeni ki jiu tebsa rija bai. Na tani gura jiu Qinsang, qini ayildu gura jiu Qinsang ki ya Huzhu Xiansa rija nu si? Rija. Qini aanee na zigo Dojazi bai. Dojazi do dii lena ma nige zhonggo dii jiu kugi jila. Huzhu Xian. Huzhu zi jiu dungga. Tiisa fraji Togrumi gina bai. Togruni Qazi xang bai. Qazi. Daji Tangla dirigu Mongghul kun ni Maja da yiina, Lija da yiina, Yang da yiina. Jigla qi ni Maja bai, aadee? Gura na yasi dii kun yasi Huzhu Xiansa rija nu, hu puminisa na zongzi Tangla na kuna kajanu kun xugala tebsa rija nu ga? Ga, yiinde na ka? Yiinde. Tani Qinsang tebsa rija bai. Dasgu nimbaa. Maja kun tebsa rija bai. Doji na risa ka Maja jiu balira ayilna ga jiu yang yasi yana? Xing yana? Haisi Maja. Haisi Maja. Yasi nire li xigo bai. Dui. Tigii do budamadani Tangla ni do qi mudenu, budamadani Tangla ni Datong nanggi jigu Mongghul kun anjiisa rija gina? Jigla tani jazusa Wuzinsa rija, Huzhu Xiansa rija, zaizi kuki anjiisa rija gina? Nimbaa ni, ndani. Nimbaa nu? Nimbaa ni. Qi mudeni Tangla ni ku Tuhong kun anjiisa rija? Tuhong. Tuhong kun dii tiriisa daji kun ulonna gi ma. Haisi tebsa daji xo. Huzhu Xianla daji jiu kun ulon nige. Ulonna nu? Ulonna. Jigo dii sgu dii tani ni ayildu Huzhu Xian na waina. Dii waili jiga. Huzhu Xian ja. Na gagi Huzhu Xiansa diri rang gi, waisa Huzhu Xiansa diri guja jiu gagi diri zhuangja gila riji bai? Zhuangja gi. Jiidaa rija nu si? Jiidaa riji yi waina. Ganggi ga amaga rija? གང་གི་ག་ག་མ་ག་རི་ཅ་དེ་ནས་ཏེ། མོ་ཅི་ཡང་ཉིམ་ཏ་ནི་ཁོ་ཏེ། ཉིམ་ཏ་ནོ། ཡ་ཡ་ཡ། ཐག་གི་ས་མང་དུ་ཕུར་ས་ཇུས་ནི་ཀ་ཇི་ནི་ཀ་ཤ་ནི་ནི་ཀ་ཤ་ནི་ཤིན་ཏུ་ན་བེ། ཡ་ལེ། ནི་ཀ་ཇི་ཤ་ཏང་ཇ་ཙོ་ཇི་ཤིན་ན་བེ། ཞུ་ག་ལ་སྟེ་ཇི་ནི་ས་ཙུན་ཕུན་རི་པ་ཧ་ལ་ཞུ་ག་ལ་རིལ་དི་ན་ཐི་ཁི་ཁ་མང་གི་ནུ། ཐག་གི་ས་མང་དུ་སུ་ཙི་ས་ལ་ས་མ་ཁི་ཁ་མང་གི་ཐག་ ཇུས་ཁི་ནི་ཀ། ད་ཁང་གོ། ཁོང་ཤི་བ་རི་ན་ནུ། ཁོང་ཤི་བ་རི་ན། མན་ཐུ་བ་རི་ན་བེ། མན་ཐུ། ཡིས་ཁི་མ་ལ་སི་ལ་གུས་ཅི་ཁི་ཐ་ཁེ་མ་ཨ་ལང་གི་བ་རི་ན་ཤོང་ལེ་ན། ནུ་བ། ཤོང་ལེ་ནོ། ཤོང་ལེ། ཐུ་མང་དུ་ཤོང་ལེ་ན་བེ། ཏུ་ར་སི་བ་རི་ན་ནུ། ཏུ་ར་སི་བ་ཤ། ཨོ་བ་ཤ། ཐག་གི་ནི་ཙུན་ཕུན་རི་ཐོར་གུ་མི་རུ་ཁོ་པ་ཧ་ལ་ཐ་བུ་ཙན་ཐག་གི་ཐོར་གུ་མི་ཀུན་ཨོ། ནི་ཡུ་ཏར་མ་ལང་ཐ་མ་པ་ལ་ཐག་ནི་མ་ཅ་ཁུན་ལ་ན་ནུ་ཀ། ཨ་ལོ་ན། ད་གི་ཁི་ཏུ་ཆེན་ས་ཡིན་ན། ཅིག་ཅར་ཡིན་ལེ། ཅི་གོ་ཆེ་ས་ན། ཅི་གོ་ཆེ་ས་ན། ཨོ། ཆེ་ས། ཉག་གི་ཞུ་ག་ཐག་གི་ཞུ་ག་ལ་ཅན་གི་ཕོར་སི་བི་རེ་ཤི་ན་བེ། ཨོ། ནུ་བ། ཕོར་སི་ན། ཨོ་དེ། དེ་ཐག་གི་ཕོར་སི་ཤང་གི་ཞུ་ག་ལ་ཕོར་སི་ཧར་གི་པ་ལ་ཁུ་ཐ་རང་གི་དེ་ཐག་གི་ཚོང་ལ་ལ་དེ་ནི། ཚོང་ལ་མ་ཡ། ཚོང་ལ་ཏུ་ར། སོ་ཆིལ་དྲ་ནུ། ཏུ་ར་སོ་ཆུ་མ། ཏུ་ར་སོ་ཆིལ་དྲ་ནུ། ཤག་ཅང་ཏ་ལ་ལ་དེ་ན་བེ། ཨོ། ཐག་ན་ནི་ཕོར་ཁང་གྲོབ་ཞིབ་ཁ་ན་ནུ། ནུ་མ། ཁ་སི་གྲོབ་ཞིབ་ཁ་ན་བེ། ཅི་ཐག་ན་འདི་ར་ཁོང་ཁོ་ས་པི་ལ་ན་ནུ་ཤི་ར་ན། ཤི་ར་མ། ཁ་སི་ཤི་ར་ན། ཤི་ར། ཨོ། པི་ལ་ང་བ། པི་ལ་ང་བ། ཨོ། ཐག་ན་ནི་མང་པ་ལ་ཐག་གི་སེ་ཁོ་ཁོ་ཁི་ཤོག་ལོག་བ། ཁ་གང་གི་སིལ་ད་ན། ཅིང་ད་དེ། ཐང་ལང་དི་རི་དུ་ཤུ་མ་ནི་རོ་བ་ས་ཨོ། ནི་རོ་བ་ས། ཐང་ལང་དི་རི་ཤུ་ན་ཆི་ཏར་ཏོག་ག་ན་ཐི་ཁ་མ་ཡིན་ན་ནུ། ཡིན་ནི། ཆི་ཏར་ན་ཤུ་ནུ་ཐ་ཀ་ཨ་བལ་དི་ནི་མང་གོ་ཁུན། མང་གོ་ཁུན། ཨ་བ་ནོ། བེ་རི་ཏ་ཨ་བ་ནི་བེ། ཨ་ལེ། ཅི་ར་གོ་སོ་ཏུ་ནི་ཆི་ཏར་ན་ཤུ་ནུ་མང་གོ་ཏ་ན་ཤུ་ན་ཆི་ཏར་ཏོག་ག་ན་ནུ། ཏ་ནི་ཀ། ཆི་ཏར་ཏོག་ག་ནི་བེ། ཡི་རི་ཏོག་ག་ཏི་ནི་བེ། ཨ་ལེ། ཤན་ཙེ་ཆི་ཏར་ནི་ཤུ་ནི་ཐ་ཁ་མང་གོ་ཏི་ཡི་ར་ཁ་ས་ཨ་བ་ནི་བེ། ཨ་བ་ནོ། ཆི་ཏར་ཁ་ཐ་ཁ་ནི་སོ་ནི་ལོ་ཐུ་རོམ་ཆ་སོ་ནི་ནུ་ག། སོ་ག། སོ་ག་ནོ། སོ་ག། ཨོ། སོ་ག་ཅི། ཅི་སྐད་ཉིག་རི་ན། ནི་ཏ་ཅི་སྐད་ཏོ་ཁྲེར་བ་ན་ཏ་ཅ་ན། ཏ་སྐད་ཡང་ཁུ་ན། ཏ་ཀ་མང་གོ་ཁུ་ན་བེ། མང་གོ། ཐུ་མི་མང་གོ་ཁུ་ན་བེ། ཐ་ཁ་ཏོ་ནི་ཏོ་ཐ་ཁ་ཁུ་ཏོ་པི་ལིང་གི་བེ་ཨོ། ཨ་ལེ། ཏོ་ཅི་ནི་ཡང་ཏོ་ནི་ཁུ་ཅ་ཅི་ནི་ཡི་རི་ཏ་ཁུ་ན་བེ། ཨ་ལེ། ཐ་ཁ་ཏོ་ཨན་ཅང་ཅི་ཤུ་ཡིན་ན་ཁི་ལེ་ལ་ས་བ་ར་ཏུ་ཏ་ན་ནུ། བ་བེ་ནི། བ་ར་ཏུ་ཏུ་ས་ཐུ་རང་ན་ཡ་མང་གི་བ་ཤི་ཤི་ན། ཡ་མ་རི་མ། ཡ་མ་བ་ཤི་ཤི་ན་ལི་ཏང་ཡ་བ་ཤི་ན། ཨེ་ཅི། ཏེ་མོ་ཡ་སི། ཁི་ནི་བ་རི་མ་བེ། ཏུ་ར་སོ་བེ། ཏུ་ར་སོ། ནི་ཚ་ཡི་བར་ཆི་བ། ཤན་ཏུ་ཐ་ཁ་ནི་བུ་ལིག་ཐ་ན་བ་ས་ཁ་ས་བ་ར་ལ་ཁི་ལེ་ན་ཨ་པ་མ་ཁི་ལེ་ན་ཏེ་ཤུ་ནི་ཨ་བུག་ས། ཡ་ཇི་ཤུ་ནི་ཁི་ཤུན་ཆ་བི་ནི་ཁ་ས་ཏེ་བ་ར་བ་ཨ་ཅི། ཏ་ཕ་ལ་མ། ཏ་ཕ་ལ་ནོ། ཏ་ཕ་ལ། ཁྱོད་ས་ཤུ་ན་ཧོ་ཀུང་ཁ་ཏེ་ཅི་ཏིང་ཁལ་ཏ་ཏེ་ན་བ་ཁྱེ་ཧོ་ཀུང་ནོ། ཅི་ཅི་ཅི། ཏེ་ཤན་ས་ཉི་ཏར་མ་ལང་ཐ་ཁ་ཤུ་ན་ཁ་ས་ཨ་ཁ་ཐང་སེ་གུ་ར་ན་ཟི་བང་ཁ་གུ་ར་ན་ཁང་གི། ཏེ་ཟི་བང་ཏེ་ཏར་ཅ། ཟི་བང་ཏར་ཅ། ཨོ། ཤུ་ན་ཧོ་ཀུང་ན་ཁ་ས་ཏེ་ཐ་ཁ་ཏ་ཡིན་ན་ཏུ་གུ་ནོག་ཤི་རང་གི་ཐ་ཁ་ཏང་ཅང་ཙི་ན་ཏུ་ཏང་གི་ཚོན་ལ་ཁང་གི། ངས་ཅི་ན་ཁ་ལེ་ཏང་ཁ་ལེ་བེ། ཁ་ལེ་མ། བུ་ཏ་ཁྱེ་ཁ་ཏ་བུ་ཏ་ན་ཨན་ཙ་ཤུ་ན་ཅི་ཆུ་ནོ་བ། ཁྱེ་ཐ་ཁ་ཨ་བུ་གོན་སམ་ཤི་ཕྲག་ཐ་ཁ་ནི་ཕྲག་ཡིན་ན་ནོ། ཕྲག་ལ། ཕྲག་བི་ནི། ཕྲག་འདི་ས་ག་ན་བེ། ས་ག་ན། ཇུལ་ཏེ་ནི་ཇུལ་ཏེ་ཐུག་ན་ནོ་ཀ། ཨ་ལ་རོགས་ཏོ་ཤི་ཐུག་ན་ས་ག་ན་ཕྲག་འདི། ཙ། ཨན་ཇི་ས་ཁི་ལི་ཁི། ཨོ། ཅི་ཨ་ལི་ས་ཁི་ལི་ས། དྲག་ཅ། ཐུག་ནི་ཕྲག་འདི་ཁི་ལི་མ། ཁི་ལི་མ། ཨོ། ཁི་ལི་མ། ཅི་ཧ་ན་མི་ཅང་ཀ་ཐུག་པ་རེ་ཁི་ལི་མ། ཨོ། ཁི་ཏེ་ཉིག་ལེ། ཨོ་མི་ཏེ་ཀ། མི་ཏེ་ཀ། ཏེ་ཏེ་ཏེ་ཏེ། ཅི་ན་སྐྱོ་ཅོ་ལ་ཤི་མ། ཨོ། ཕྲག་འདི། ཨོ་ཅི་ན་སྐྱོ་ཅོ་ལ་ཤི་ན། ཨོ། ཅི་ན་སྐྱོ་ཅོ་ལ། ཐ་ཁ་ཏོ་ཉི་ཏར་ནི་ཕྲག་འདི་ཅོ་བ་ཏོ་ནི་ཏུར་ཁ་ནི་ཐི་ཤི་ཨོ། ཉི་ཏར་ནི་བུ་ཏ་ཁ་ནི་ཧ་ན་ར་ཅི་ཀ་ཏ་ཤུ་ནི་རག་ཏ་ནི་ཤུ་ན་ཨ་བ་ལ་ས་ན་ཤིང་གུ་ཡེ་ཏ་ཕ་ལ་ནི། ཏ་ཕ་ལ་མ། ཐ་ཁ་ཧ་ས་ན་ཤིང་གུ་ཡེ་ཏ་ནི། ན་ཤིང་གུ་ཡེ་ནི་ཏ་ཕ་ལ་གུ་ཐ་ཏུར་ནི་ཨ་ཡིན་ནི་ཐ་ཁ་ནི་ཏོང་ཙི་ཇ་ཙ་ཁ་ན་ཏུ་ཏ་ཚོན་ལ་ཁ་ཏ་ས། ཚོན་ལ་ཁ་གི་ཟུ་ཀ་ནི་ཁང་ཁང་ནི་མ་ལང་གུ་ཁོ་ར་ནི་ཏུར་ཏུ་ནི་ཡང་ཡང་ནི་ཚོན་ལ་ཁ། ཁང་ཁང་གུ་ལ། ཏེ་ནག་ཅན་གུ་ཡ་ནི་ཏ་ཕུལ་ཅི་གུ་ཐད་ཏུ་ན་ཐད་སོང་ན་ནག་ཅན་གུ་ཡ་ནི་ནི་རི་ཤིར་ནི་གོ་ཟི་ལ་ས་ཅི་ན་ནོ། ས་གི་མ་ནོ་པ། ནི་ཏུར་མ་ལ་ས་ཅི་ན་ནོ། ཡ་པ་བི་ནི། ས་ཅི་ན་བེ་ཏང་། ས་ཅི་ན། ཏེ་ཐ་ཀ་ཨ་བ་ལ་ས་ཁང་ཁང་ཨ་བ་ལ་ཤི་ན། ཤིན་ཅན་ནི་ནར་ཁ་ཁ་ནི་བི་ནི་བེ། ཏེ་ནི་ག་ནར་ཤི་བི་ནི་བེ། ཁུ་བི་ནི་བེ། མི་རི་ནི་ཏི་ར། བར་བ་ཏང་ཡོད། བར་བ། ཨ་བ་ལ་ཤི་ཏང་ནོ། བར་བ་ཡེ་ཤིམ། ཐ་ཀ་ག་ནི་ཟི་པ་ཁི་ཏི་བར་བ་ནི་གོ་ནོ་གོ་ར། ཏི་ར། ཏི་ར་བར་བ། ཏི་མོ། ཨ་བ་ལ་ས་ཅི་ཏི་ར་ཁོ་བར་བ་ནི་ཀི་བ། བར་བ་ནི་ཀི་བ་ནག་ཅན་གུ་ཡ་ནི་ཀ། ཏི་ ཁྲེ་ཁོ། ཁྲེ་ཁོ་ཏི་ལ། ཏི་ནི་ཀི་ནག་ཅན་ཨ། ཏི་ནག་ཅན་ཨ། ཏི་ནི་ཀི་ན་བི་ལི་བི་ནི། ཨོ་བི་ལི་ཁུ། བི་ལི་ཁུ་ནི། ཡ་སིལ་ཏ་ན། ཏི་ཐ་ཀ་ནག་ཅན་གུ་ཡ་ནི་ཨོ་ནི་ཨ་ཡི་ནི་ཤི་ན་ཨ་གུ་ནི་ཏེམ་ཤན་ཁུར་ཁུ་ཀ་ཨན་ཏོ་ན་ཁར་ཁི་ཅི། དུག་ལ་ཅི་ཀ་ཀ་ཅི་མོ་ཙི་ལ་ན་ནོ། ཙི་ལ་མ། ཙི་ལ་མ་འོ། ཙི་ལ་མ། ཙི་ལ་ས་ཐ་ཀ་ནི་རག་ཏུ་ཤི་ཏ་རང་ཧུ་ནང་ལ་ཁི་ན་ནོ་ཀ། ཧུ་ནང་ཡང་ལུག་ཤི། ནི་འོ་རེ་མ། ཏོ་ནི་ཏུར་མ་ལང་ལ་ཁི་ན་ནོ། འོ་རེ་མ། ཨོ་ཏ་རང་ཨ་བ་ལ་ས་ཏ་རང་ཡང་ལུག་ལ་ཁི་ན་ ནོ། ཨོ་ཨ་བ་ལ་ས་ཏིར་ཀི་ཏུར་ཨ་བེ་ཤ། ཡོ་ཁོ་ན་ལ་ཁ་སོ། ཨ་ནི། ཨོ། ཚེ་སྐུ་ད་ན་ཅི་འབུར་བ་ཨོ་ཨ་སོ་བ། ཚོ་ཁུ་ནི་བ། ཡང་ཐེ་ཁུ་ན་ནི་ཨན་ཏི་ད་ཐ་ཁུ། ཡོང་པ་ནི། ཐ་ཡོང་པ་གི་ན། ཨོ། ཀ་ནི་ཁུ་ཚོ་ནི་སྐུ་ཏེ་ཅི་ཐ་ཁུ་ནག་ཅན་ཁུ་ཀ་ཁུ་ནི་ཨན་ཏོ་ན་ཁར་ཀ་སུབ་ཅི་ན་ནོ། ནུམ་པ། ཀ་སུབ་ཅི་ན་ནོ། སུབ་ཅི། སུབ་ཅི་ཀ་ནི་ཁུ་ཚོ་ར་ཅི་ཁུ་བང་ཀི་རི་ནི་ཁུ་ཚ་ཏང་ཤེ་ཁ་ཅན་ཏང་ཤེ་ཁུ་ཡ་ཡ་ན། བར་སི་ནི་ལོ་ནི་བར་སི་ནི། ཡ་ཡ། ཡང་ན་ཐུར་བི་དེ་ནི་ཐེ་ཨ་ཟི་ཀ་ཡིན་ནི་བས། ཐག་ནི་ཨ་ཡང་འདུག་ད་ན། དུག་དུག་དེ་པར་ཁ་ད་ནི། ཨོ་དུག་ཟི་ཀ་ན་ཧོར་མི། ཤོ་མ་བ་ཤེར། ཅི་ནག་ནི་མི་ཏེ་ནོ། མི་ཏེ་ན། ཨོ་ཏྲོ་མ་མ་ཁ་ནི་ཅི་བ་ནི་ཐེ་མ་ཁ་ནི་ཨ་འདུག་ད། མ་ཁ་ཡི་བར་ས། མ་ཁ་ཕང་ཚ་འདུག་ད་ན། ཕང་ཚ་འདུག་ད་མ། སན། སན། ནི་ཟི་ཀ་ནི་བ་ནི་བས། ཨོ། རང་ཁུ་ཡི་སུ་ཨང་། ནག་ཅན་གུ་ཡ་ནི་ཀ་ནི་ཤི་ནི་ཐེ་རག་ཐུག་ཨ་གོ་ཀ་ཡ་ནི་སུ་ན་ཐེ་ནི་དུག་ནི་ཅི་མི་ཏེ་ནོ། དུག་ནི་ལ། དུག་ནི་ནི་མི་ཏེ་ནི། ཅན་ཅན་མ་སེ། ཅི་མི་ཏེ་ནི་དུག་ནོ། གི་ཅི་མི་ཏེ་ནི། ཅན་ཅན་མ་སེ་སུ་ན་ས། ཅན་ཅན་མ་སེ་ད་ནི་ཨ་ཁུ་ནི་ཡི་ཏོ་ཤི་སུ་ན་བ་ནོ། ནུ་བ། རང་ཁ་ཅི་ནག་ཅན་གུ་ཡ་ལ་ཁང་གི་ཅ་ཨ་ཞན་ཟི་ཏི་ཧར་ཁ་ན་བ་ས། ཧར་ཁ་མ། ཆིན་ཅུ་རི་ཧ་ར། དོང་གོ་ཐག་གི་མི་རེད། དོང་གོ་ཐག་གི་མི་རེད། དོང་གོ་ཐག་གི་ནོ། ཨ་ལེ། ཆིན་ཅུ་རི་ས་ཐེ་དུག་ནོ་ཅི་མི་ཏེ་ནོ། མི་ཏེ་ནི། མ་ཅི་དུག་ལ་ན། མ་ཅི་དུག་ལ་ཏེ། དུག་ལ་སྟམ་མ་ཏེ། ཏུ། ནོ་ལ་ཐུག་ནི་ཆོས་ཀྱི་གྲོགས་པོ། ནོ་ལ་མ། གྲོགས་གྲོགས་གྲོགས། པ་ཅི་ཅི། གྲོགས་གོ། 生气出不来呗，都。 你今天你俩的叫记者做个不错，这个摄像机了你俩。 ཡ། 我就超了。这是什么一万多了。 多想吧。 你妈，你这个自己年纪应该不在。 你今天。 མི་ཏི་ཁྲོ་ཟེ་ཟེ། 这里里也要唱什么的？这啥却不知道。就是给你干嘛？ ཏྲང་ཏུ་ར། ཀོ་ཡན་ཀྲོ་ཧྥུ་ཚན་ནི་ལོ་ཏུ་ཡ་ལོ་ལ་མོ་ཨ་ལོ་ལོ་ལེ། ཁྲེ་ཧུ་ད་ན་ཙུན་ཡ། ལོ་བི་ལོ་ཏུ་ཡ་ལོ་ལ་མོ་ཨ་ལོ་ལོ་ཡེ། ཧྲེ་མེ་ཙི་ཨ་པ། ཧྲེ་མེ་ཙི་ཨ་པ། མོ་དི་ཙི་ཧྲེ་མེ་མན་ཙི་དི་ཏུ་ར་སི། ཚ་ཧ་སྤེ་ནི་ཐ་ར་ཧ། ཧ་ལ་སྤེ་ནི་ཏ་ར་སི། ཡ་མ་ལ་ནི་ཧ་སི། མུ་སུ་ནི་ནི་ཐུ་སི། ཧྲེ་མེ་ཙི་ཨ་མ། ཧྲེ་མེ་ཙི་ཨ་མ། མོ་དི་ཙི་ཧྲེ་མེ་མན་ཙི་དི་ཏུ་ར་སི། ཚ་ཧ་སྤེ་ནི་ཐ་ར་ཧ། ཧ་ལ་སྤེ་ནི་ཏ་ར་སི། ལ་མ་ལ་ནི་ཧ་སི། མུ་སུ་ནི་ནི་ཐུ་སི། ཅི་ཀྲུང་གོ་བ་ཟེ། ཅི་ས་སི་ནི་ཨ་པ་ར་ཏ་ར་ནི། ཀ་ཏང་ཨ་པ་དོ་ག་ན་ནོ། ཁ་ས་ཧར་ནང་ཨ་པ་དོ་ཏ་ར་སི་ཇ་ག་ན། ཀ་ཏང་ཨ་པ་ཧར་ནང་ན་ཨ་པ་མ་དོ་ནོ། ཀ་ཏང་ན་ཨ་པ་མ་དོ། ཀ་མ་ ཧར་ནང་ན་ཨ་པ་མ་དོ། ཏེ་ས་ག་ཧོ་རིན་ཆེ་གི་ཁོ་ན་བ། ཧོ་རིན་ཆེ་ཁོ་ན་བ། ཨོ་ག་ན། ཤུན་ཆ་ནི་ཨ་པ་མ་ནེ་ཁེ་ལེ་མ། ཤུན་ཆ་ནི་ཨ་པ་མ་ནེ་ ཁེ་ལེ། ཤུན་ཆ་ནི་ཨ་པ་མ་ཏེ་ཧ་ན། ནི་ར་ཁེ་ལེ་བ། ནི་ར་ཁེ་ལེ་བ། ཨོ། ཏེ་ཅི་ཏོ་ག་ནི་ཁུ་ཐུན་ཁུ་ཆེ་བེ་ཨོ། ཅི་མ་ཤེས་ནི་ཏེ་ནི་ཅི་ཡི་ཅི་ཁེན་དུ་ལ་ནི་ནོ། དུ་ལ་མ། ཅི་ནི་ཤི་ན་གོ་ནི་ཏེ་ནི་ཅི་ཡི་ཅི་ནི་དུ་ལ་ནི་བེ་ཨོ། དུ་ལ་མ། ཚེ་ཚེ་དུ་ཁུ་ནི་དུ་ལ་ཅི་ཁ་ས་ནོ། ཏོ་དུ་ལ་ཏ་ནི། དུ་ལ་ཏ་ནི་ཨོ། དུ་ལ་ཏ་ནི། མི་ཏེ་ན། མི་ཏེ་ན་དུ་ལ་ཏ་ནི་ཨོ། དུ་ལ་ཏ་ནི། ཧུའི་ཅི་མ་ཤེས་ནི་ཏོ་མ་ཡུ་གུན་ས་མ་ཤེས་ཁ་ནི་ཏོ་ཕྲ་ཏང་གི་ས་ག་བེ་ཏོ་མ་ཤེས་ཨོ། ཡུ་བ་ཐ་ཁུ་ཏོ་ནི་མོ་རི་ས་ཧོ་རིན་ཆེ་ཁི་ཏ་ར་ཤེས་ན་ནི་ཏོ་མ་ལ་ཁ་ཏ། ནི་ཅི་མ། ཧོ་རིན་ཆེ། ཁི་གི་ཅི། ཁུ་ལོ་ནའི་ཀོ། ཁུ་ལོ་ནའི་བེ་ཡོ། ཟེ་ཧྲི་ཀོ་ས་ཀོ་ཨིན་ནོ། ཨུ་ནི་བི་ནི། ཐ་ཁི་མ་ངོ་ཏེ་ན་ཏོ་མ་ཏོ་ནི་ཁི་མ་མི་སི་ན་ནོ། ནི་ཁི་མ་སི་མ། ཏོ་མི་སི་ཀོ་ས། ཏོ་མི་སི་ཀོ་ཏོ་ཡི་མ་ཏོ་མི་སི་ཀོ། ཅི་ཏ་སི་ཏ་ཤེས་ན་བེ་ཡོ། ཅི་ཏོ་ནི། ཐ་ཁི་ས་ཟི་པ་ཧོ་རིན་ཆེ་ཁི་ང་བེ་ཡ། ཏ་མ་ས་ནོ་ཏ་བར་བ་ཤེས་ན་ནོ་ཡ་ཤེས་ཏ་བ་རག་ཅི་ཤེས་ན་ནོ། བར་ཅི་ཀ་མ། བར་བ་ནི། བ་རག་ཅི་ཀ་ས་ཅི་ཤེས་ན་གོ་ནི་ཕི་ལ་ཅི་ཤེས་གོ། ནི་ཁུང་གོ། ནི་གོ་ཁུ་ནི་བི་ནི་གོ། ཨིན་ནོ། ཁུ་པི་ལེ་ཤུང་གི་སིན་ཏི་ལ་ཅི་ཤེས་ན་ནོ། སིན་ཏི་ལ། ཤེས་ནོ། ཏ་ར་ནི་ཤེས་ན་གོ་ནི་བོ་ནི་ཏུ་ནི་ཁ་ག་ནི་ཆ་མ་ཆིམ་པ་ནི་བྱ། ཁི་ནི་མ། ཁི་ནི་ཁུ་བ། མ་ག་ནོ། ཏོ་ཛ་ཧོ་རིན་ཆེ་ཁི་ནི་ཤེས་ན་གོ་ནི་ཨ་བ། ནི་ཨ་ག་ཏེ་རང་སོ་ཁུ་ཤེས་ཨོ། ག་ནི་ཏེ་མི་ཤེས་ཁུ་ཏོ་ནི་ཏུང་གི་ཏུ་ལ་ཏེ་ཏུ་ནི་ཨ་ཏུ་ཏུ་ན། ཏུ་ནི་མ། ཏུང་གི་ཏུ་ལ་ནི་ཨ་ཏུ་ཏུ་ན། མ་ཅི་ཏུ་ལ་ཡ། ལ་ལང་ལོ། ལ་ལང་ལོ། ཤེས་ནི་ཏུ་ལ་ནི་ག། ཐི་ཐི་ནི་ལ། ཏུ་ཆུ་ཆ་ཆུ་ཆ་ལ། ཤུན་ཆ་ཡ་སུ་ཆ་ལ། ཏི་སུ་ཏི་ན་ཡན་ཏུ་ཏ་ར་ཏུ་ཏ་མ། སུ་ཆིན་ཏ་སུ་ཡུ་ཆིན་ཡུ། ཤུན་ཆ་ཁི་ལི་ལ། ཆུ་སུ་ཆ་ཕུ་ཏ་སུ་ཡུ་ཁི། ཡུ་ས། ཤུ་མ། གོ་ཏོ་ལ་པ་ལ་རེ་ཡ། ཅི་གི་ཅི་ཁི་ལི་མ་ཏ། ཨུམ་པ་ལ། ཨུམ་པ་ཨུམ་པ། ཧུ་ཅི་ཁོ་ར་ཏོ་ཏ་ན་ཤུན་ཆ་ནི་ཁི་ཡོ། སན་ཏོ་མེ་བི་ལེ་ཤེས་ན་ནོ། ཏོ་ཅི་ཧོ་ཧུ་ཅི་ཏ་ན་ཀ་ཏ་ན་པ་ཤུ་ནུ་ཁུ་ཏ་ནི་ཤང་ཁུ་དང་ཅ་ས་ཁན་དུག་ཏ་ཤ་མེ་ལ་གུ་ཏ་ཁིན་ཡོ། བི་ནི། ཁ་སི་ཨིན་ནོ། བི་ནི། ཁ་སི་བི་ནོ། བི་ནི། ཏི་ནེ་ཡུ་གུ་པྲ་གུ་ཏོ་མ་ཁ་ནེ་ཤུ་ནུ་ཧུ་ཅི་ཏ་ན་ཡང་མོ་ནི་ཞི་ཤེས་ན་ཞི་མི་ཏེ་ནོ། ནི་མི་ཏེ་ ནི། ཏོ་ཅི་ཡང་ཁུ་ཏ་ན་ཞི་ན་པ་ཨ་མ་ཁ་ལ་ཞི་ན་མོ་ནི་ཞི་ཤེས་ན་ཁོ། མག་ཅིག་ལུ་བ་ནི་ལེ་ནི། ཅི་ཁེ་མ་ལུ་བ། ཅི་ཤི་ན་ཤུ་ན་ཧུ་མ་ལུ་བ། ཅི་ཡིན་ནོ། བི་ནི། བི་ནོ། བི་ནི། སོ་མི་གོ། 不知道混了跟你们是没事。 你们是这样。 只是你们现在就对了。都不能是放放，我们不打算。要啥？了头子就。 丫头的话就会孙孙孩子人回来呗。 这关于结婚这个，就头上是 里头的是山丹烧酒啊，山丹烧酒就是主要是那个缠着的那个是包巾。 包头。 包头，包头，那个话就是山丹烧酒啊。 这说的早日啊。 这是说的早日啊，就 早日。 那么说就是那个发子，就那么叫，随便话就是发头簪子的，就说那个着呗。 你这方， 还给你这个，这那会儿这边，给你吧。 这反正是日上或者报时，那么要说就浑身转也是个报时了，那个报时我这就挂着么，褡裢这个呗。 褡裢。 就是夹子啊。这大波普赛， 知道。 带子啊说着呗。我说你这个就，红花红梅的话说裙子的。 知道。 就， 夏天的裙子嘛。 阿罗花海呀，就说鞋的呗。 对，对对。 就这么个。对，这个什么在这唱个啥曲了哩？从皮肤的里原那个曲唱着，丢个哩弄 着，那个他半个唱嘞，就 谁去那个厂长？你别离韩国，这30多年，你这个事情，我觉得 他会。 ལོ་ལ་མོ་ཨ་ལོ་ཡ་ཧ་ལེ་ཡ། 这个跟不上。 这么花嘛，五嘛子的。 ཅང་གོ་ཅང་ཏི་ཅང་ཏི་ལོ་སེ་ ལོ་ལ་མོ་ལོ་ཡ་ཨ་ལེ། 这个来句话。对，唱着的。 ང་མ་ཐོ་ཐོ་ལེ་ཡ། ཨུམ། ཅང་ཏི་ན་ནི་མ་སེ་རི་ལོ་རེ། ལོ་ལ་མོ་ལོ་ཡ་ཨ་ལེ། 那个罗汉唱着，你这个身子不断呀。这是口齿就。 ལོ་ལ་མོ་ལོ་ཡ་ལེ། 那咱唱这个俩。 ཅ་ཤི་ཅང་ཏི་ཅང་ཏི་ལོ་སེ་ ལོ་ལ་མོ་ལོ་ཡ་ལེ། ཅང་ཏི་ན་ནི་མ་ག་རི་ལོ་རེ། ལོ་ལ་མོ་ལོ་ཡ་ལེ། ཅི་ཅི་རུང་གོ་བེ། ཅི། 他的这个吧。 呀，你等到去唐大去嘛，这还。 他回来这刀不是啊，这刀。 呀，这刀。 那两回啊，老头们家子，这婆婆家娘家的出事来吃哈，这个车口拿进那是，每人那是那吃的这， 咱们家里吃的，院子里转着唱着。 哦，听脚骨头。 那么说他会的。 哦，那好。 转着唱着，唱个啊那个，顶个下下铺今天是啥的，关键就是 给那个包皮。 您就多着，就唱给着他给着，不是就。 那弄哪个？ 那他这个。 唱过了吧。 我那个玩呀。 ནོ་ལ་ཀི་བ་ཡ། ཨ་ལོ་ད་ ལ་མོ་ཨན་འགྲོ་ཡེ། ཨ་ལི་ལོ་ལི་ན་ཡ་འགྲོ། ལེ་ལེ་ད་ཡ་ཡ་ཡ་འགྲོ་ཡེ། མིན་ཚོ་ལོ་མོ་ན་ཡ་འགྲོ། 记中国呗。 མིན་ཚོ་ལོ། མིན་ཚོ་འགྲོ་ཡེ། ཤི་སྟེང་ལོ་ཚོ་ན་ཡ་འགྲོ། ཤི་སྟེང་བེ་ལོ་ཁ་འགྲོ་ཡེ། ཧྲན་ཏི་ལོ་སི་ན་ཡ་ འགྲོ། ནོར་ཅུ་ཅུ་བླེ་ལེ་ཡོ་ནི་ཅོ། ཧྲན་ཏི་ན་ཅང་ཀུ་ཨན་འགྲོ་ཡེ། ཨ་ལི་ལོ་སྟུ་ན་ཨན་འགྲོ། ཨན་འགྲོ། 就是合作者，合作者。 就在手机推着我。 来来来，坐这儿吃啊。这都行。说这我吃着去。 电话。 0531-8012-906，8012956。 回来了。对对，那就没来过来嘛，俺这回来了，我看。Ai, tu tu ji. Shunya ni te da. Ma ni no so tu tu. Shuwa de, shuwa de, shuwa de. Shuwa de, ne ba ba chi de. Bo, kho ro she, ta me shang sa, sa ni, ma na me ra, na me sa te ni. Bo, ni u de ma la, ni a ba za, chi he, ni a ba za, shi an de, ma ba ta wa ji. Sing de fan de, ta wa la ne, ta de ma wa na bo ko ta su na to a. Ta se, Tangda ri chang kwa, tangda ri kwa, tseya ma khinga, tang suwa ma khinga, kwa ma khinga, tangda ri kwa. Nyu de, chu de, chen sa de. Ko ben chen lo, yi ro, bata ke ran ro. Tangda ri kwa na se de, cha khina se la. Ko ka mla phi la kwa na, ko rang kwa. Pun mu la, tangda ri kwa da, ma ka, bra kwa. Pun mu la nya. Di kha rang fa kwa na, tangda ri kwa. Pun mu la di tang, chu se ba. Ke ka nyu de, bata ri ran ka se kwa na. Tangda ri kwa ma kwa ka, ma khinga. Hakina ma ngol ka answer ja. Ni to puk ta di la thau ja la na pun mate kuno, tang la na kem tu na, shi kuno, ta ka ka sa khoto ja ja. 你到哪儿了？你是当了土匪去，不要是土匪的。你干啥，你干人了，你干别人了。打工呢，我回来5年啊，就这么个情况啊，就这 样啊。我跟你讲，那是个出门是个技术。ནང་འཇུག་ནི། ཧར་ནང་འཇུག་ནི། ཁྱེད་ནི་ཧར་ནང་འཇུག་ན། རེ་ཧར་ནང་བ། ཁྱེད་ནི་ཧར་ནང་། ནང་ནོ་ཁོ་དུ་ཤུ་མི་ཉ། ཁྱེད་ནི་ཨ་ཡིན་ན་ནོ། ཁྱེད་མི་མ་ནོ། ཁོ་ཚང་ན་བ་རེ་ཁོ། ཁོ་ཚང་ན་ད་ད། 53, 53, 53. 50几了。 ཨ་སི་ཀྱ་མ། ཨ་སི་ཅུན་ཐེ། ཨ་སི་ཅུན་ཐེ། ཨ་སི་ཅུན་ཐེ་བོ། 50几啊。 你现在看了啊，看了53年。哦，大的过来就差不多了。 ད་ཝུན་ད་ཐའི་ཝན། 行了行了。 ཨོ། ཉི་མ་ཁུ་ཉི་མ་ཁུ། ཡང་ཐུ་བ་ཚེ་བ་དང་། ཁྱེད་ན་ཅི་ཁ་ཧོར་ཅིག་ལ་བུད་པ་དོ་ནོ། ཧོར་ཅིག་ལ་བུད་དོ་ནོ། ཨ་མ་ཁ་ཧོན་ད་ལ། ཧོན་ད་ཞང་། ཨེ་ཏེ་ར་ཤ་ནོ། ཨེ་ཏེ་སི་ཧ་མ་ཀ་ཏུ་རན་ཅི་ ཏུ་རན་ཏི་ཏུ་རན་ཤ། ཁུ་ཏ་ཁུ་ཏ་ལ་ཡི། ཁུ་ཏ་ཇོ་ལ། ཇོ་ལ་ཡི། ཁ་ཁ་ནི། ར་ཨུ་ལོ་བ་པི་ཨུ་ལོ་བ། ཏི་ཧོ་ཀ་པི་ཡ། ཨོ་ཀ་པི་ཡ་ནི། 哦，行了行了。 ཁ་ཆ་ཐང་ནི། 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 ཡ་ཉ། ཐང་ཁ་ཆ་ཐང་ནི། སང་ཉིན་ཁྱོད་ལ་ད་དེ། ཐང་ཁ་ཆ་ཐང་ནི། ཁོ་ཁོ་མོ་ ད། ནི་ཁོ་ཁོ་རུ་ཐང་ཁ་ཆ་ཐང་ནི། ཁྱོད་ཐང་ནི་ན་ས། པོ། 34། ཨོ། 34། ཨོ། ཡིན་གི། ཨོ་ལ་ཤེས་ས། ཁྱོད་ནི་པ་ལི། ཡ་བ་ ཙམ། ཡ་གི་ཅི་འདྲ། ཅི་ཅི་ཡ་ཡིན་ ཀྱང་། ཡ་ཡིན་ན། ཅི་ཅི་པ་ཅི་ནི་པ་ལ་ར་ག་ཅི། ཅི་ན་ཅི་ན། ཅི་པ་ཧ། 是吧？ པ་ལ་ས་སི་གོ། 这年轻人讲。这个是家属。 Oke, oke.